Yumi go long buk Aisaia. Buk Aisaia, em wanpela profet long Olpela Kontrak. I gat Buk Song, na Gutpela Sindaun, na Saveman, i go, i kamap long Aisaia. Aisaia bikpela buk, na yumi go long buk Aisaia chapter 53. Buk Aisaia chapter 53. Em page 961. Page 961 long Olpela Kontrak. Bai yumi stat long lain 4 na kam inap long lain 8 tasol nau moning. Dispela tok profet em i kam long Savior bilong yumi, em i toktok long Savior bilong yumi. Bai yumi continue i go long lain 4 nau. Buk Aisaia 53 lain 4 i tok olsem, "Yumi bin ting God i laik mekim save long en, na em i mekim ol dispela samting nogut i kamap long en. Tasol nogat. Dispela wokman i bin karim ol hevi na pen bilong yumi. Long asua bilong sin bilong yumi tasol em i bin kisim bagarap. Ol i bin paitim em nogut, na skin bilong en i bin bruk nabaut. Na long dispela pen em i karim, em i mekim yumi i kamap orait gen, na yumi stap gut tru. Yumi olgeta i olsem sipsip i ran nabaut, na yumi wan wan i bin bihainim laik bilong yumi yet. Bikpela i no mekim save long yumi, long mekim asua bilong ol sin bilong yumi. Tasol em i no bin mekim olsem. Nogat. Em i bin mekim wokman bilong en i karim ol dispela pen yumi yet i mas karim." Bikpela i tok olsem, "Ol man i bin mekim nogut long ol dispela wokman, tasol em i daunim em yet na em i karim pen. Na em i no bin mekim wanpela tok. Em i pasim maus olsem pikinini sipsip ol i kisim i go long kilim, na olsem sipsip ol i laik katim gras bilong en. Ol i bin kalabusim em nating na bringim em i go long kot. Na kot i tok long em i mas i dai. Na ol i bin kilim em i dai. Na i no gat wanpela man long lain bilong en i kisim save olsem, em i bin kisim ples bilong ol, na em i karim dispela pen ol yet i mas karim. Na em i dai bilong stretim rong bilong ol sin bilong ol." Em gutnius bilong Bikpela Jisas Krais. Nau yumi opim buk Baibel gen long buk Rom. Buk Rom, chapter 8. So tok profet em i toktok long wok bilong Krais, na buk Rom em i tok olsem wok bilong Krais em pinis olsem. So nau yumi ken stap wantaim bel isi. Buk Rom, chapter 8, lain 31. Stap long page 288 long Nupela Kontrak. Het tok em i olsem, i no gat wanpela samting inap pasim laik bilong Bikpela, o laik bilong God. Olsem, lain 31, chapter 8. Olsem na bai yumi tok wanem long dispela samting God i mekim? Sapos God i helpim yumi, orait husat bai i birua long yumi? God i no bin pasim Pikinini bilong em yet. Nogat. Em i bin salim em i kam bilong helpim yumi olgeta. Na sapos em i givim yumi Pikinini bilong em yet, orait, ating em bai givim yumi olgeta arapela samting tu. Lain 33. God i bin makim yumi bilong em yet, olsem na husat bai i kotim yumi? Nogat. God yet i save kolim yumi stretpela man. Husat bai i tok long yumi mas kisim pe nogut bilong sin? Nogat. Krais Jisas i bin i dai, na em i kirap bek tu. Na nau em i stap long han sut bilong God, na em i save askim God long helpim yumi. Krais i save laikim yumi moa yet, na i no gat wanpela samting inap pasim dispela laik bilong en i kamap long yumi wan wan. Sapos hevi i kamap long yumi, o sapos yumi karim pen, o sapos ol man i mekim nogut long yumi, o sapos yumi hangre, o sot long klos, o sapos samting nogut i laik bagarapim yumi, o sapos pait i kamap long yumi, ating dispela olkain samting bai inap pasim laik bilong Krais? Nogat tru. Tru, ol dispela kain samting i save kamap long yumi, olsem buk bilong God i tok, mipela i stap manmeri bilong yu, olsem na long olgeta taim ol i save kilim mipela i dai. Ol i lukim mipela i olsem sipsip bilong kilim i dai tasol. Tasol Krais i bin givim bel bilong en long yumi. Na maski wanem kain samting i kamap long yumi, oltaim em i save mekim yumi i win tru. Yes, God i save laikim yumi tru. Na mi bilip tru olsem, i no gat wanpela samting inap pasim laik bilong God i kam long yumi. Dai o laip, o ol ensel, o ol strongpela spirit, o samting nau i stap, o samting bai i kamap bihain, o kain kain samting i go strong, o samting bilong antap, o samting bilong daunbilo, o ol arapela samting i stap nabaut, dispela olgeta i no inap pasim laik bilong God, em dispela laik em i givim yumi long Krais Jisas, Bikpela bilong yumi. Praise the Lord. Em buk Rom chapter 8, lain 31 i go 39. Sermon bilong yumi em i kam long buk Baibel, but yumi gat confession bilong yumi yet, bilong strongim wanem samting i stap insait long teachings yumi harim o ridim, wanem samting yumi ridim nau morning. So bai mi ridim dispela confession bilong yumi, em stap long dispela buk, Catechism bilong Heidelberg. Na bai yumi harim wanpela sermon bilong dispela tok tru i kamap insait long dispela confession bilong yumi. So sapos yu holim dispela buk, mi photocopy pinis, sapos yu holim, bai mi ridim, na bihain bai yumi skelim dispela insait long dispela sermon. Em tok olsem, Sande 1, long dispela confession bilong yumi, catechism bilong yumi. Askim i stap, wanem samting tasol i save givim yu bel isi taim yumi stap laip na taim bilong i dai? So wanem samting em i wok long strongim bel bilong yumi long kain taim olsem? Bekim i olsem, mi no bilong mi yet. Tasol bodi wantaim spirit bilong mi i bilong Bikpela Jisas Krais. Em i helpim bilong mi taim mi stap laip na taim mi bai dai. Em i baim pinis olgeta sin bilong mi wantaim blut tru dia bilong em, olsem tasol em i kisim bek mi long kalabus bilong Satan. Em i save lukautim mi gut, na Papa God i no inap larim wanpela gras bilong het bilong mi i pundaun nating. I tru, olgeta samting i mas wok wantaim bilong kisim bek mi. Olsem na long Holi Spirit em i save strongim bel bilong mi, olsem mi bai kisim laip i stap oltaim, oltaim. Na em i save strongim mi long mekim wok bilong em wantaim bikpela amamas. I gat narapela askim insait long dispela Sande 1, em i olsem, yumi save gut long ol wanem samting bilong holim strong dispela bel isi inap long taim yumi dai? Bekim em i olsem, yumi mas save long tripela samting. Namba wan, yumi mas save long ol sin na hevi bilong mipela em i bikpela tumas. Na tu, yumi mas save olsem, mi ken lusim ol dispela sin na hevi bilong mi olsem wanem? Na tri, mi ken tok tenkyu long God long dispela salvation olsem wanem? Em i confession bilong church bilong yumi. So reading bilong yumi em i dispela Rom 8 na Isaiah 53, na confession bilong yumi em i wok long strongim dispela tok yumi ridim nau morning. Ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais. Long dispela morning, yumi stap long wanpela bikpela askim. Em i olsem, wanem samting tasol i save givim yumi bel isi taim yumi stap laip, o taim yumi bai dai? Wanem samting bai strongim yumi na bringim bel isi long yumi na amamas long yumi long taim yu stap laip na taim yu bai dai? O long tok English, what is your only comfort in life and in death? Dispela askim i no nupela. Taim Adam na Iv i pundaun long sin, olgeta man i kamap long nau, ol i wok long bekim dispela askim. Mi stap long hevi, mi stap long bagarap, laip bilong mi em i no gutpela tumas. Mi save lukim dai, mi save lukim sik na pen. Hau bai mi stap bel isi long dispela kain ples, long dispela kain taim? Hau bai mi amamas? Olgeta man i askim dispela askim. Wan wan man i bekim wantaim trupela tingting. Taim man i raitim dispela catechism bilong yumi, yumi kolim Heidelberg Catechism. Ol i raitim dispela long 450 Krismas i go pinis. I no nupela. 450 Krismas i go pinis, i gat wanpela provins insait long Germany, na dispela man, dispela het bilong dispela provins, Frederick III, ol i tok, em tok olsem, mi laikim wanpela catechism, wanpela skul bilong helpim olgeta sipsip, olgeta lain insait long provins bilong mi. So em makim wanpela man, nem bilong en Zacharias Ursinus, em tok olsem, yu kam, nau yu raitim wanpela catechism, wanpela confession, bai olgeta lain insait long church, olgeta lain insait long provins, ol i ken skelim gut tok bilong Bikpela. Yu save, confessions bilong yumi, em i olsem wanpela road map bilong painim rot insait long tok bilong God, bikos planti samting i stap insait long dispela tok. Ol i raitim. Ol i raitim 52-pela Sande. Ol i raitim 52-pela Lord's Day. Ol i raitim planti samting. Tasol em i stat long dispela askim. Em i askim dispela askim: Wanem samting tru, o wanem samting tasol inap givim yumi bel isi long taim yumi stap laip, na taim yumi dai? So mi gat dispela askim, wai dispela man em i laik raitim dispela confession, bilong wanem em i laik stat long dispela askim? Em i ken toktok kain kain askim, em i askim olsem, God em i husat, o God Triwan em i wanem samting tru. But wai em i go long sait long bel isi bilong yumi? Bikos yu luk olsem, mak bilong trupela Kristen i olsem, insait long bel bilong ol trupela Kristen, yu bai lukim wanpela samting, em bel isi tasol. Bel isi em i wok long pulapim yumi ol Kristen lain, long wanem, bel isi inap helpim yumi long fesim olgeta hevi bilong dispela graun. Sapos dispela bel isi i stap, na mi no tok olsem giaman bel isi, mi toktok long trupela bel isi. Yumi Kristen lain, bai yumi ken wokabaut long stretpela rot, bikos insait long bel bilong yumi, yumi gat pis. You have peace in your heart. Na yu luk olsem narapela samting tu, taim dispela man em i askim dispela askim, na em i wok long bekim dispela askim, em i wok long putim ples klia insait long bekim, olgeta narapela samting bai kamap insait long tok tru. Olgeta narapela samting insait long tok i tru, em i stat long dispela: yu kisim bel isi olsem wanem? Husat bai helpim yu? Bikos sapos yu klia long dispela askim, husat bai helpim yu, yu bai klia long dispela man em i olsem olsem, na yu bai redi long harim olgeta narapela tok bilong dispela man Jisas Krais na Papa bilong em na Holi Spirit. Olgeta samting bai kamap ples klia, but yumi mas stat long dispela. Hau bai yumi kisim bel isi? Hau bai yumi stap bel isi? Olgeta man i kisim bel isi, ol i kisim Krais tasol. Olsem het tok bilong dispela moning em i olsem, Krais tasol em i givim yumi trupela bel isi na amamas. Krais tasol em i givim yumi trupela bel isi na amamas. Na long strong bilong Holi Spirit, yumi bai save long tripela samting na moning bai yumi skelim tripela samting. Namba wan, sapos Krais em i givim yumi strong, givim yumi trupela bel isi na amamas, yumi mas save long dispela samting. Yumi nidim dispela samting stret. We need the peace of Christ. Yumi gat planti nid, but yu gat wanpela nid i stap antap long olgeta nid bilong yu, em i dispela bel isi bilong Jisas Krais. Yu gat dispela, yu gat wanpela bikpela samting. Yu gat namba wan samting. So yumi nidim. Number two, em i olsem, taim yumi kisim dispela bel isi, yumi bai laikim dispela moa na moa yet. Taim dispela bel isi i pulap long bel bilong yu, i no gat narapela samting i winim dispela. Na number three, em i olsem, yumi bai bekim dispela samting wantaim pasin Krais yet i laik. So yumi nidim dispela bel isi, taim yumi kisim dispela bel isi, yu bai amamas na amamas moa yet, na number three, yu bai bekim. But first, yumi mas go long yumi nidim. Bel isi, em i wanem samting? Bel isi, em i olsem. Long bel bilong yu, na long tingting bilong yu, yu gat narapela kain amamas, yu gat narapela kain comfort o bel isi, we em winim ol narapela samting bilong dispela graun. Long Tok Inglis, there is a peace that passes all understanding. Yu no inap eksplenim, em just stap pinis. Mi toktok long dispela kain bel isi, em inap winim olgeta narapela samting. Olgeta man i nidim dispela bel isi. Sapos mi go nau moning na mi sindaun wantaim yupela wan wan, o sapos mi go long haus bilong yupela wan wan, na mi askim yu, inap yu stori liklik long olgeta hevi long laip bilong yu? Stori na stori na stori moa yet. Mi gat taim. Just stori. I think, taim yu pinisim dispela stori, yu bai inapim wanpela buk olsem dispela. Because insait long laip bilong yumi, yumi gat planti hevi tumas. Hevi bilong mani, hevi bilong kaikai, hevi bilong tok nogut, hevi bilong daunim na man i daunim yu, hevi bilong sik, hevi bilong pen, hevi bilong bungim dai, hevi bilong lusim pikinini, hevi bilong lusim man, hevi bilong man i paitim yu. Kain kain hevi i save pulapim yumi. Em, yu no inap skelim. Ol dispela hevi putim ples klia, ol dispela hevi bilong yumi long dispela graun em i putim ples klia. Yu nid sampela helpim, yu nid sampela bel isi, na bai yumi ken stap long dispela kain taim, o yumi ken stap insait long kain kain hevi bilong yumi. Olgeta man em i nidim dispela bel isi. Taim man em i raitim dispela buk, ol lain ol i lusim wanpela church, ol Reformed lain ol i lusim wanpela church. Mi save sampela bilong yupela belong long dispela church. Before yu memba bilong dispela church, but dispela em i kamap long 500 years ago pinis. Ol lain ol i lusim Catholic Church, na ol i statim Reformed Church. Tasol taim ol i lusim Catholic Church na kamap Reformed Church, ol lain long Catholic Church ol i no wanbel long ol. So planti taim ol i paitim ol, kalabusim ol, na kilim ol. Ol tumbuna bilong yumi planti ol i dai. Because ol i laik go bek long trupela bilip bilong Bikpela, ol i laik skelim gut dispela tok, na ol i bungim dai. So taim man em i raitim dispela buk, em i save olsem, planti bilong dispela lain, ol bai ritim dispela buk, but taim ol i holim tru dispela confession, ol bai dai long dispela confession. Ol bai holim dispela trupela bilip, ol bai dai long dispela bilip, so em gutpela ol i mas kisim bel isi bipo ol i dai. Maybe long dispela as em i statim dispela buk wantaim dispela askim, wanem samting tasol inap bringim yumi bel isi, bikos em save, sampela bilong dispela lain, ol bai ritim dispela buk, ol bai dai. Ol bai dai. Planti tausen, tausen, tausen i dai. I no wan wan. Tude, em i wankain, yumi bihainim Krais, yumi bai lukim birua. But wanem samting bai givim yumi bel isi? Tarangu, long dispela wiken tasol, mi bungim fopela kain man, o fopela lain. Olgeta i bungim mi, ol i gat wanpela tok tasol. Pastor, mi laik kisim bel isi. Mi no gat peace long haus bilong mi. Mi no gat peace long wokabaut bilong mi. There is no peace in my heart. Mi sindaun wantaim fopela lain, na mi lukim fopela lain insait long wanpela wiken, insait long tupela de, mi lukim fopela man. Na wanpela man i tok olsem, mi tok olsem, "Okay, how bai yu stretim dispela?" Em tok olsem, wanpela i tok olsem, "Mi bai wok hat moa yet. Mi bin mekim sampela rong, mi bai stretim mi yet. Mi bai stretim olgeta samting na sapos mi stretim olgeta samting insait long haus bilong mi, wantaim meri na pikinini, mi bai sindaun gut na mi bai stap wantaim bel isi." Mi tok olsem, "Brata bilong mi, yu no inap. O yu ken wok long stretim olgeta hevi bilong yu, but yu no inap kisim bel isi yet." Narapela man i tokim mi, "Brata, mi no gat bel isi. So mi laik lusim ples, dispela ples bilong mi, dispela blok bilong mi, bikos planti nois tumas. I need peace, mi laikim peace long tingting bilong mi. I need a place, peaceful place. So mi mas lusim dispela ples, na painim nupela ples long narapela hap long graun, na kisim malolo. Bikos mi laik painim bel isi." Mi tokim brata, yu bai go, but yu no inap kisim. Ples i no inap bringim yu bel isi. Yes, yu ken go bek long Sepik. Yu ken sindaun aninit long wanpela bikpela mango o kokonas. Yu ken dring kap kulau olgeta de, na yu dai long kulau, but stil yu no inap kisim bel isi. Ranawe i no inap helpim yu. Narapela man, true story, olgeta i tru. Narapela man i tokim mi dispela wiken. Mipela no sindaun gut, mi wantaim meri bilong mi. Na pikinini wantaim. Sampela taim mi kam long haus na mi paitim em nating. Em tromoi ston long mi o stik long mi, na mi paitim em, na mipela tok nogut, but mipela no gat bel isi long hia. No gat bel isi long family life bilong mi. But em i no mekim wanpela tok olsem, mi bai go bek long Krais, em tok olsem, bai mi wet, na bai mi wet i stap, na bai mi lukim, maybe bel isi bai kam, o maybe bel isi no inap kam, mi no save, bai mi stap tasol. Yu stap na wetim wanem samting? Na mi bungim sampela moa lain, but ol i no toktok long dispela. Ol i just dring na spak. Planti yut bilong yumi ol i save dring bia na spak. Go bus. Paitim, tanim music i go antap liklik na danis wantaim. Why? Because hevi long laip bilong ol em i bikpela tumas. Ol i tok olsem, laip bilong mi em i bagarap pinis. So kam yumi spak nau. Why? Long wanem ol yut bilong yumi em i just give up? Ol i no bihainim tok bilong papa mama, ol i no bihainim tok bilong polis, ol i no bihainim tok bilong wanpela man, ol i just go na spak na dring na kaikai planti buai na ting olsem, bai mi kisim liklik amamas, because ol i wok long painim bel isi. Because taim ol i dring liklik, tingting bilong ol em i go lus liklik, na ol i pilim olsem, nau ol i amamas, but taim dring em i pinis, amamas i go. Bia, buai, smok, drugs, wanem samting, mani, kago, i no inap givim yumi bel isi long dispela graun. Yu ken painim olgeta mani, yu ken kisim olgeta kago, yu ken wetim kago na mani, long taim yu dai, still yu bai no inap kisim bel isi. Fopela laip, wanpela wiken. Bilong wanem planti man ol i no kisim bel isi? Long dispela as tasol, ol i no save gut long bagarap bilong ol yet. Ol i no save gut long hevi na bagarap bilong ol yet. Olgeta man i wok long painim bel isi long dispela graun, ol i no save wanpela bikpela samting. Dispela graun i bagarap pinis. Na ol yet i stap aninit long belhat bilong God, long sin bilong ol yet. So sapos ol i no save gut long sin na hevi na as bilong olgeta sin na hevi long laip bilong ol, ol i no inap painim bel isi, bikos ol i no kisim right diagnosis. Em wankain olsem yu go long dokta. Na planti lain i tok olsem, "Ei, brata, mi ting olsem yu gat sampela sik TB, mi sori." But yu no laik harim dispela tok, so yu go long dokta. Yu go long dokta, na dokta em i wokim X-ray na em giaman, na i tok olsem, "No gat sik TB, just kisim sampela Panadol tasol." Yu go bek long haus bilong yu, na yu stap isi, yu kisim sampela Panadol, yu kaikai Panadol. Sampela de bihain, sik i kamap bikpela moa. Why? Because dokta em i no tok stret long sik blo dispela, blo yu. Na sapos dokta i no tok stret, yu no inap kisim stret wanem medicine yu mas kisim lo winim dispela sik. So dokta i gat responsibility, em mas tok stret lo sik blo yu, bai yu ken kisim wanem medicine em bai helpim yu lo oraitim dispela sik. But sapos dokta em i giamanim yu, yu bai dai insait lo dispela giaman. Today, mi wanpela dokta. God em i wanpela dokta stret. God em i wok lo putim ples klia, yes, yu stap lo bikpela sik. Yumi olgeta, em sik blo sin na bagarap. But nogut mi giamanim yupela, tok olsem, yupela olgeta, yupela stap, yu orait, just stap. Kaikai buai, dring bia, smok. Just stap tasol. Sapos mi tok olsem yu stap lo sik blo sin, na mi givim dispela tok, yu stap, yu orait, no ken bisi lo sin blo yu. Mi kamap olsem wanpela false prophet, wanpela dokta nogut, na yupela mas kilim mi i dai. Because God em i tok olsem, yumi stap lo hevi, yumi stap lo sik, yumi stap lo pain, yumi stap lo bagarap, lo wanem? Because aninit long ol dispela samting, sin i stap. So yu laik kisim bel isi, yu mas deal lo dispela sin. Dispela sin mas go, hevi blo sin mas go. Yu mas stretim dispela samting. Taim Adam na Iv i kisim wanpela kaikai lo gaden, na ol i ting olsem, sapos mi kisim dispela kaikai lo gaden, mipela bai stap olsem God yet. Tingting bilong mipela bai stap olsem God yet. Satan em i wok lo giamanim ol. So ol i ting olsem, ol bai painim narapela kain bel isi. So ol i kisim dispela kaikai, na ol i kaikai. Ol i kaikai. Na ol i ranawe long God. Long wanem? Because nau ol i klia. Sin na bagarap em i fosim ol long ples hait. Because ol i no inap lukim God. Because God em i holi, ol i stap long ples hait, long haitim ol yet, because ol i sin manmeri, ol i stap long pain nau, ol i stap long sik nau, ol i stap long bagarap nau. Na God em i, ol i no kam painim God. No, God em i kam daun long painim ol, because God i save, i no gat wanpela man long dispela graun inap kisim bel isi long we bilong em yet. Olgeta man bai painim olgeta samting bilong graun long amamasim ol, long kisim bel isi, but i no inap helpim ol, because still ol bai dai na ol bai kisim bagarap yet. So God em i kam, God em i kam daun na em i tokim ol, "Bai mi promisim yu wanpela man. Bai mi promisim yu wanpela, em bai krungutim het bilong Satan, na bai mi helpim yupela." Na insait long dispela plen bilong em, em i sainim wanpela kontrak wantaim Abraham. Em i sainim dispela kontrak wantaim Abraham, long putim ples klia, em bai bringim bel isi long olgeta pikinini em yet i makim. Abraham, bai mi stap papa bilong yu. Yu gutpela papa, yu save givim bel isi long pikinini bilong yu. Yu papa nogut, yu no save givim bel isi long pikinini bilong yu. But gutpela papa antap, em i save bringim bel isi long yumi olsem wanem? Em i tok olsem, "Nau yu stap insait long banis bilong mi. Mi holim yu, mi bai protektim yu, mi bai lidim yu long wanpela man." Nem bilong em Mesaia. Nem bilong em Jisas Krais. Em tasol i ken helpim yu long kain taim. Ol lain long Israel, ol lain long Juda, ol i wet i go, i go, i go, i go, i go. Ol i laik lukim dispela man. Na planti taim ol i pundaun long sin, na God i givim save, mekim save long ol. But em i holim ol yet, em i holim ol yet, i kam inap long Simeon. Simeon, yumi ritim pinis. Em i tok, em i holim bebi Jisas. Em i holim bebi Jisas. Bipo em i holim, Buk Baibel i tok olsem, em man bilong mekim stretpela pasin, Luk 2:25. Em man bilong mekim stretpela pasin, na em man bilong lotu long God. Em i wetim dispela man God i bin makim bilong mekim gut bel bilong ol Israel. God i makim wanpela man bilong mekim bel bilong yumi man i stap isi. Wanpela man inap. Olgeta narapela samting yumi yet yumi makim, i no inap. Wanem samting yu ting olsem yu bai kisim bel isi long dispela, mani o kago o bilas o biknem o drinks o booze o amamasim skin? Yu ting olsem bai yu kisim? I no inap, bikos God i makim wanpela man inap deal wantaim sin. Sapos olgeta samting bilong dispela graun yu kisim, i no inap deal wantaim sin, bikos sin em i bikpela tumas, so i mas makim wanpela man i ken deal wantaim olgeta hevi na sin bilong yumi. Pol em i amamas tru long dispela, bikos Pol em i tok olsem, yumi olgeta man, yumi bin mekim sin, na yumi no inap stap wantaim God long heven, as bilong bel isi. Yumi no inap stap wantaim em. So em i mekim dispela krai, "O sori, dispela hevi i bagarapim mi tru, tingting bilong mi. Husat bai helpim mi na lusim dispela bodi bilong i dai?" Sapos God i opim ai bilong yu nau moning, yu bai gat wankain krai olsem aposel Pol, "Husat bai helpim mi na lusim dispela bodi long i dai?" Bipo mi mekim stretpela pasin na mi laik winim dispela favor bilong God, but mi no winim. Bipo mi man bilong kilim ol narapela Kristen, na mi ting olsem, em bai helpim mi. Em mekim save olgeta, em mekim kain kain samting, tasol em i realizim olgeta samting, olgeta wok bilong em, olgeta pasin bilong em, i no inap helpim em long lusim dispela bodi bilong i dai. Yumi olgeta i gat wankain bodi olsem aposel Pol nau moning. I no gat wanpela bilong yupela i gat stap long bodi i no gat dispela olsem bodi bilong i dai, bikos yumi olgeta i gat dispela sin long bodi bilong yumi, em bodi bilong i dai. Yumi ol mas fesim dispela dai, bikos em bodi bilong i dai. Husat bai helpim mi? Yes, brata na susa, yumi nidim wanpela helpim. But no ken lukluk long graun, ai bilong yu mas lukluk i go antap. Na yumi kisim, taim God i opim ai bilong yumi wantaim wok bilong Krais, na yu luksave long em wanpela tasol em inap. Nau yumi redi long kisim sampela bel isi long bel bilong yumi man. Wanpela bel isi em i kam long Krais tasol, na em inap. Mi laik makim fopela samting bilong dispela bel isi, long soim yumi olsem, dispela bel isi, em inap. Yu no nidim narapela. No ken bisi long painim narapela kain bel isi. Dispela bel isi, em inap. Fopela samting, namba wan. Fopela samting i stap long dispela liklik buk bilong yumi. So bai mi stat long namba wan. Fopela samting i save bringim bel isi long yumi. Namba wan, em i olsem, mi no bilong mi yet. Bodi wantaim spirit bilong mi i bilong Bikpela Jisas Krais tasol. Em stat long dispela confession. Pol em i mekim wankain tok long 1 Korin 6 lain 19, mi no bilong mi yet. Sapos yu klia long dispela na bai yu amamas. Why? Bikos olgeta man na olgeta meri na pikinini bilong graun i gat wanpela masta, wanpela bos bilong ol yet. Everyone. Sampela ol i stap long wanpela bos. Bat dispela bos em i man nogut. Ol i no ting olsem ol i bilong em yet, bat ol i bilong em yet. Na dispela bos nogut, em i gat wanpela tingting tasol, bagarapim ol. Em bai yusim drugs, em bai yusim bia, em bai yusim piksa nogut, em bai yusim tok giaman, em bai yusim kain kain pasin bilong stil, em bai yusim kain kain samting, bikos ol i stap wokboi nating bilong em, na em i laik bagarapim ol. Bat Jisas, God i tok olsem, sapos yu kam long Jisas Krais, na Jisas Krais em i kamap olsem bel isi bilong yu, yu stap aninit long Jisas, so em yet em i bos bilong yu. Yu no bilong yu yet, yu bilong Jisas nau. Bat sapos yu bilong Jisas, yu mas skelim em i gutpela bos, o em i bos nogut. Olgeta man em i bilong Satan o bilong Jisas, so yu bilong Jisas, em i gutpela bos o nogat? Em i gutpela bos. Em i gutpela bos, bikos em i givim laip long yu. Em i givim laip bilong em long yu. Bos long wok, em i no save givim laip bilong em long yu. Bos em i long wok, em tok, "Wok, wok, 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 wok." Jisas i tok olsem, "Kam long mi, na kisim nau." Em i mekim wanpela strongpela tok long Matthew 11, lain 29. Tok olsem, "Yupela kisim save long mi, na aninit long tok bilong mi. Olsem yupela kisim plank i save putim long nek bilong ol bulmakau bilong ol i ken putim ol samting. Yupela kisim save long mi, long wanem, mi save mekim pasin isi long ol man, na mi save daunim mi yet, na bai ol samting i no ken givim hevi long yupela, na bai yupela i ken kisim malolo." Dispela man em i tokim mi olsem, "Mi laik kisim malolo, mi laik painim wanpela kwait ples na malolo." Bat yu bai tokim em, "Yu no inap. Yu mas go long Krais, bikos Jisas em i bos, em i gutpela bos, em bai givim gutpela malolo long yu. Giaman malolo em bai pinis hariap. Gutpela malolo bilong Krais bai winim dai." Yes, Jisas em i gutpela bos bilong yumi. Bat i no dispela tasol. Confession bilong yumi tok olsem, yumi mas moa long wanpela moa samting bilong Jisas. Bikos dispela bel isi em i gutpela tumas, bikos yu bilong Jisas nau, bat yu no bilong Jisas tasol, nau yu stap fri wantaim Jisas. Nau yu stap fri. Sampela bilong yupela, maybe yu bin lukim kalabus o stap insait long kalabus. Bat taim yu stap wantaim man nogut, na yu bihainim ol tingting bilong em, yu stap insait long kalabus bilong em yet. Na yu no inap lusim dispela kalabus. Hau bai yu lusim? Krais em i kam, God i salim Krais, na Krais i kam, na baim yu. Em i baim yu, em i baim yu long God, em i tok olsem, "Bai mi baim em bek, bai mi rausim dispela dua, bai mi opim dispela dua bilong dispela kalabus, bai em i ken stap fri, na fri, na fri olgeta, oltaim, oltaim." Dispela bel isi em i putim ples klia. Yu no bilong yu yet. Nogat. Yu stap fri. Em i baim pinis olgeta, confession bilong yumi tok olsem, em i baim pinis olgeta sin bilong mi wantaim blut tu dia bilong em. Na em i kisim bek mi long kalabus bilong sin. Kalabus bilong sin, em i just wok long bagarapim yumi. Kalabus bilong Krais, em i no stap, bat yu stap fri wantaim Krais, em i save strongim yumi na helpim yumi. Bikos nau yumi stap fri. Aisaia em i toktok long dispela, ol i bin kalabusim Jisas. Na ol i kalabusim em nating na bringim em long kot. Na kot i tok long em i mas i dai. Na ol i bin kilim em i dai. Na i no gat wanpela man long lain bilong en i kisim save olsem, em i bin kisim ples bilong ol, na em i karim dispela pen bilong ol yet. Na em i dai bilong stretim rong bilong ol, sin bilong ol yet. So taim Jisas i dai, em i opim kalabus bilong Satan, bai olgeta lain em i bilip long Jisas, ol i ken ranawe long dispela kalabus, na kam long Jisas, na stap fri wantaim Jisas, oltaim, oltaim. Dispela em i as bilong bel isi. Bat i no dispela tasol. Yu bilong Jisas, yu no bilong yu yet, em wanpela samting. Na yu stap fri, i no dispela tasol, i gat narapela samting. Em i tok olsem, long confession bilong yumi, em i save lukautim mi gut, na Papa God i no inap larim wanpela gras long het bilong mi i pundaun nating. I tru, olgeta samting i mas wok wantaim bilong kisim bek mi. Insait long Krais, o brata na susa, insait long Krais, yu kamap pikinini tru bilong God Papa. Na God Papa, em i gat olgeta strong, em i wanpela gutpela Papa. Em bai luksave long olgeta hevi bilong yu. Wanem krai i stap long bel bilong yu, bikos Jisas i bringim yu long famili bilong em, em bai harim. Wanem pen em bai kisim, em bai luksave long olgeta nid bilong yu. Na wanem hevi em i givim long yu, em i givim dispela hevi long yu long stretim yu, long bringim yu klostu long em, bai yu ken kamap klostu moa yet long em. Bikos sapos yu no stap long hevi, wantu yu bai lusim em na go bek long kalabus bilong Satan. So em i save givim yu liklik hevi o bikpela hevi. But em i yusim ol dispela hevi long bringim yu klostu long em. Na Rom 8 lain 35 i tok olsem, Krais i save laikim yumi moa yet. Na i no gat wanpela samting inap pasim dispela laik bilong em i kam long yumi wan wan. Sapos hevi i kamap long yumi, o sapos yumi karim pen, o sapos ol man i mekim nogut long yumi, o sapos yumi hangre, o sot long klos, o sapos samting nogut i laik bagarapim yumi, o sapos pait i kamap long yumi, ating ol dispela samting bai inap pasim laik bilong Krais? Nogat na nogat tru. Yu stap long han bilong God nau, i no gat wanpela samting i ken pulim yu long dispela han. Yu pas wantaim Krais olsem glu, but i no gat wanpela samting i ken katim dispela glu. Yu pas na yu pas olgeta. You know, dispela tasol givim yu bel isi. Yes, yu no bilong yu yet, yu bilong Krais. Yes, yu stap fri, no ken bisi long Satan, bikos em i man nogut. Yu stap insait long Krais. Nau yu stap famili bilong God, so em bai lukautim yu olgeta de, na em bai tanim olgeta samting bilong helpim yu long salvation bilong yu. But yu gat narapela samting. Namba 4. I tok olsem, na Holi Spirit i save strongim bel bilong mi, olsem mi bai kisim laip i stap oltaim oltaim. Tupela samting. Taim Jisas i lusim yumi na go antap long heven, em i salim Holi Spirit long stap long bel bilong yumi, bai yumi ken kisim strong. Na taim em i mekim olsem, na Spirit bilong God i stap long bel bilong yu, long strongim yu long taim bilong sik na dai na bagarap. Em i tokim yu olsem, mi stap yet long heven na redim wanpela ples long yu. So Holi Spirit nau, em i gat wok long stiaim yu long dispela ples. Mi stap, Holi Spirit i stap, bel isi i stap. Na Holi Spirit i mekim narapela wok. O, mi amamas long dispela wok bilong Holi Spirit. Em i olsem, em i wok long kisim olgeta giaman tok bilong Satan, na tanim dispela tok, o putim dispela tok i go bek long em wantaim tok tru. Sapos yu wanpela Kristen, yu bai lukim dispela kamap long laip bilong yu klostu klostu. Satan bai tromoi sampela giaman tok long yu. Olsem, em bai tromoi wanpela tok olsem, yu stap olsem wanpela sinman stret. Na yu no gutpela man o meri. Planti taim Satan bai tromoi dispela tok long yu. Yu no wanpela gutpela man o meri. But yu ken bekim, bikos Holi Spirit i stap long bel bilong yu, na God i givim tok long em. Yu ken bekim dispela askim, dispela tok long em olsem. Yu ken tok, yes. Yes, mi no gutpela man. Yu tok stret. Tasol Krais i sori long mi. Em i pasim belhat bilong God long mi. Em i baim bek mi pinis. So Satan, mi no bilong yu yet. Mi bilong em yet. So yu lusim mi, tok bilong yu i no inap karim kaikai. Krais em bilong mi. O em bai trai gen, bikos Satan em i save kam bek klostu klostu long bel bilong yumi. Em bai tromoi tok gen, em bai tok olsem, yu stap pikinini bilong belhat bilong God tasol. Yu no stap aninit long marimari bilong God, no, yu stap aninit long belhat bilong em. So taim yu dai, yu bai lukim belhat bilong em. Planti ol i wari long dispela. But yu tokim Satan olsem. Yu tokim bel bilong yu olsem. Bipo, mi bin i stap olsem pikinini bilong belhat bilong God. Yes, it's true. Taim mi stap long sin, na mi no kam bek long Krais, mi bin stap olsem. Tasol, nau mi pas wantaim Krais. Nau, bikos Krais em i mekim mi pas wantaim God, mi kamap wanbel tru wantaim God. So mi no pikinini bilong belhat, mi pikinini bilong marimari nau, bikos mi wanbel wantaim God long blut bilong Jisas. Satan, yu lusim. O em bai kam bek yet. Em bai tok olsem, yu bai dai yet. O sampela taim yu bai sik yet. Yu olsem wanem, yu ting olsem yu kam wantaim Krais, na yu pas wantaim Krais, yu bai, olgeta sik na dai bai pinis? Yu bai dai yet. Em bai tokim yu olsem. Yu tok, "Yes, mi bai dai. Tasol bikos Jisas em i dai long mi yet, na em i kirap bek long matmat long mi yet, taim mi dai, mi bai stap laip yet, Satan. So mi no pret." O em bai kam bek gen, em tok olsem, "Yu bai wokabaut nau, yu tanim bel nau, yu bilip long Jisas nau, bat tumora yu bai pundaun long sin, o neks wik yu bai pundaun long sin, na yu, God bai lusim yu, na lusim yu olgeta." Yu bai tokim em, "Nogat. Em i no inap. Tude mi pikinini bilong God, bikos mi bilip long Krais. Na Krais i promisim mi olsem, em i no inap lusim mi. Na taim mi pundaun, yes, sampela taim mi bai pundaun, mi bai klia olsem, blut bilong Krais em i wasim dispela sin bilong mi, na mi bai go bek long Jisas na tok sori long em. Em i no inap lusim mi. Em strong tumas." O em bai mekim kain kain tok long yumi. Em bai mekim wanpela moa tok, em i tok olsem, "Yu ting olsem God i makim yu pinis long kamap pikinini bilong em, bat em i no makim yu. Em i makim brata bilong yu, bat em i no makim yu." Yu tokim em olsem, "Laik bilong Papa bilong mi em i olsem. Jisas i tok, olgeta man i lukim Pikinini na i bilip long em, ol bai i kisim laip i stap oltaim oltaim, na bai em i kirapim ol long las de. So mi bilip long Krais, so mi no wari long dispela tok, God i makim mi o i no makim mi. Em i makim mi pinis, bikos mi memba bilong famili bilong em, bikos mi bilip long Savior bilong em, o Savior bilong mi." Na namba tu tok, em i olsem, Romans 8, lain 16 tok olsem, Holi Spirit yet i save helpim spirit bilong yumi, na yumi save tokaut ples ples olsem yumi stap pikinini bilong God. Holi Spirit em i kam long bel bilong yu. Na spirit bilong yu em i wok long tok pas wantaim Holi Spirit na tok olsem, "It's true, mi stap pikinini bilong God tude." Na olgeta de. Sapos yu skelim dispela fopela samting, yu no bilong yu yet. Yu stap fri insait long Krais. Em bai lukautim yu olgeta de inap long yu go i dai. Na em bai salim Holi Spirit long strongim yu. Sapos dispela fopela samting i stap long bel bilong yu, bel isi i stap pinis. Bel isi em i olsem, yu pas wantaim Krais, em baim yu, na yu stap wantaim em tude na oltaim oltaim. Dispela em i as bilong bel isi. Dispela bel isi inap winim olgeta liklik bel isi na amamas bilong dispela graun. Olgeta. Lusim olgeta samting yu ting olsem, dispela bai bringim bel isi long mi. Em giaman. Yes, yu mas kaikai, na yu mas wok, na yu ken wokabaut wantaim amamas, yu ken kisim sampela kago, yu ken baim sampela klos, that's okay, em i orait. Bat no ken larim wanpela samting bilong dispela graun i kamap olsem as bilong bel isi bilong yu. Sapos yu ting olsem, "Sapos mi kisim moa mani, sapos mi kisim sampela moa kaikai, sapos mi kisim wanpela kar, o sapos mi go baim wanpela haus, o sapos mi kisim wanpela graun, mi bai painim bel isi," em giaman. Em giaman. Bikos bel isi i no stap long dispela graun. Bel isi i stap long Krais. Krais em i baim pinis. So yu kisim Krais, yu kisim bel isi wantaim. Askim i stap. Hau bai yumi bekim dispela? Hau bai yumi bekim? Yu save olsem em wanpela presen nating. Taim Adam na Iv i ranawe long God, God i painim Adam na Iv. Yumi stap laip, yumi ranawe long Jisas. Jisas i wok long painim yu. Kam long mi, kam long mi, kam long mi, em bihainim yu. So yu no mekim wok, no, Krais i mekim wok. Bat sapos dispela wok i stap, na yu tok olsem, "Mi no inap bilip long dispela," na yu givim baksait long em, ol dispela bel isi em samting nating. God i tok olsem, man, Jisas i tok olsem, olgeta lain i laik lukim Papa, em mas kam long mi, em mas bilip long mi. So bel isi i save stat insait long taim yu save bilip long dispela man, em i baim yu. Na sapos yu save olsem dispela presen em i kam, na yu mas bilip tasol. Dispela presen em i bikpela tumas, so yu laik tok olsem, "Papa God, bai mi mekim wanem nau? Bai mi mekim wanem long yu? Yu jas mekim olgeta samting. Yu givim bel isi long mi, long bel bilong mi. Yu wok long bringim bel isi insait long famili laip bilong mi, bikos taim bel isi i stap long mi, em i wok long kam aut, kam kapsait, na em i wok long go long sait long famili bilong mi. So taim mipela sindaun, mipela sindaun wantaim bel isi. Na mipela sindaun insait long church sait, bel isi i stap, bikos dispela bel isi i pulap long church, em wok long kapsait, i go, i go, i go. God, yu givim ol dispela bel isi long mi. Mi bai mekim wanem long yu?" Jisas bai tok olsem, "Bihainim mi tasol." Kisim diwai kros, daunim yu yet, na bihainim mi. Mekim wok long kingdom bilong mi. Larim laip bilong yu em i kamap olsem wanpela piksa bilong bel isi. Mi stap long heven, yu stap long graun. Yu kamap olsem pes bilong mi long olgeta man. Yu soim ol bel isi bilong mi. Yu bringim olgeta man long dispela ples bilong bel isi. Yu tokim olgeta samting bilong dispela graun i giaman. Yu kamap wokman na wokmeri bilong mi. Na yu bai tok, "Yes, Jisas, bai mi mekim olsem. Mi no inap bekim olgeta marimari bilong yu. Bat liklik samting mi laik tok tenkyu long dispela, bai mi bihainim. Bai mi tingim yu, bai mi lusim rong na sin, na bai mi bihainim yu." Na yu klia nau moning ol dispela samting i kamap pinis, bikos Krais i stap nau. Long Krais tasol mi stap gut, em i lait na strong bilong mi. Dispela pos bilong taim nogut bai i stap strong na holim mi. Nau em i stap i winman tru. Sin bilong mi em i rausim tu. Mi bilong em, em bilong mi. Blut bilong Krais i wasim mi. I tru. Kam yumi pray. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long yu. Mipela tok tenkyu long yu, bikos nau mipela save pinis yu deal wantaim sin bilong mipela. Belhat bilong yu em i pinis long diwai kros, so mipela no ken pret liklik long liklik hap long belhat bilong yu. Sampela taim mipela ting olsem, yu bai belhat long mi. Taim mipela bungim sik, o mipela bungim hevi, o kain traim olsem, mipela ting olsem, "O, God mas belhat long mi." Bat Papa God, yu mas putim ples klia long tingting bilong mipela, i no tru. Olgeta belhat bilong mipela, yu pinisim long Jisas Krais, yu kapsait long Jisas Krais. Mipela stap insait long famili, yu no save belhat long mipela nau. Yu save soim mipela bel isi tasol, na amamas. So mipela kam long yu long dispela moning na tok tenkyu long dispela bel isi. Papa God, pulapim bel bilong mipela wantaim dispela bel isi. Helpim mipela kisim gut dispela save olsem mipela nidim. Bat mipela ken kisim long Jisas Krais wanpela tasol. Nogat narapela. Helpim mipela olgeta i tanim bel na kam long Jisas. Tude na olgeta de. Inap long mipela bungim em long ples bilong em na lukim laip bilong em, lukim hanmak bilong dai bilong em, na tok olsem, "Tenkyu, tenkyu, tenkyu, Jisas. Yu gutpela God tumas. Yu gutpela tumas." Pulapim mipela wantaim dispela bel isi. Long nem bilong Pikinini bilong yu, mipela beten olsem, i tru.